Hi, kü tenüng Arenla Tyson. Ni aser ozü kibong tang England nung alir. Ni Nagaland nungi lir, aser kü kinungpo ya England nungi, aser kena tanur ana lir. Ka küm 12, jala, Jungtila, aser jabaso küm 9, Sangjemba. Onok tang ya YWAM Harpenden, England yangi lir, aser yangi YWAM nung inyaker. Iba video ya shitakbabo ketsü atema yanglutsürba lir, kechiba sürabang taoba küm ni Nagalandi arua alidang, ozü Diphupar B Ao arogo, ni Diphupar B Ao arogo nungi lir, aser ozü arogo nung aji Tsüngrem o jembi aliasü. Saka iba anogo nungji ketsü sentepi marutetba agi, lai record süjang ta shi, saka recording ji mai. Anungji ni, ai, ni Englandi meyipa aor külen ni odang ano record sür yokdi ta asüba. Ibaji tanü aji mapang adoka, iba ya record asür saka ni amanger iba ya ketsü dang masü saka, asenok aortem dang angashirtem ajak temoatsü angutsü. Aji oda, iba onük ya, aji iba sentep agitsüba atema sarasademdang Tsüngremi aji iba onük ya kü nem agütsü anungji ni sarasadema renemer jembi aliasü. Anungji iba onük kasaji lir, tangbo aji telok masünungji aji odang kü kija video agir, yanglur saka iba ya ajanga aji Tsüngrem Tanelai semdangtsü aser nisung ajak temoatsü angutsü shi sarasademer. Kü onükji aji Laishiba Mati tapu 18 tekong 21 nungi ajemdaker lir. Mati tapu 18 tekong 21 nungi 35. Iba nung ya otsü ka shia lir. Saka mezüngbuba aji Yisu nütsüng Peteri Yisu dang yamai asüngdang, ni anema inyakertem dang, ni anogo nung koiben tai atoktsü, ni koiben tai atoktsü ta asüngdang, aser Yisui langzü, tenetben tenet ta ni meshili saka 70 ben tenet, na, 70 ben tenetji aji atoktsüla, aji koiben ardo 70 ben tenetji aji aika na, tasünung anogo nung aji aser anogoshia yamaji tatok agütsütsüba aji Yisui asenok dang sayua lir. Aser aji Yisu Khristai aji pa indang taküm tasünü tashi, aji pa indang taküm kuli ajakji kodang reprangdir, Yisui teti tatok agütsü, Yisui ne tai tokogo ta yamaji ashibaji aiben dang lir. Aji oda ni ashiba ama, iba Mati tapu 18 nung aji tekong 21 nungi 35 nungji otsü ka shia lir. Kechi otsü aji asen aji meteta lir. Mesüra memetetertemi aji tang metettsü. Ato nisung ka kibur dang sentsütsür ta iba kibur toki iba nisung to ajuru anungji nai sentsütsü aliba to kwa ta meshi. Saka iba sang to sen agütsütsü maka asünungji pai ai ni kecha maka tangbo ni magütsütsü, taji ni akok tashi bushiteper agütsütsü, kü nem mapang tatsüka agüjang ta ashinungji kiburi hai ta sür tai tokor yok. Aser yok nung ano pa meyipa aodang to, pa dang sentsü atsüba nisung ka pai ajuru, aser iba nisung tobo pai tokolak nung nemeter, tokong nung nemeta amer, tangsa tang sentsüji kwang ta shi. Saka iba nisung to maka asünungji, ni maka ja, nai tatsüka ataliang, ni ano balura agütsü ta shi. Saka pai masü ta sür tepuokdak ayu. Aser kodang pa kiburi iba otsüji angashi, kiburi aja, aser pa tepuokdak ayu. Na? Anungji, iba nung ya aser tekong 35 nungji yamai shia lir. Temulungjang nungi tai atoktsüba. Na? Temulungjang nungi tai tokang ta yamaji, iba indang shia lir. Anungji Yisu Khristai iba ya kechiba jembi ta, kechiba ashi ta sürabang, aji tanü asenoki reprangdang aorbang nisung meimchirtemi iba amala mapa ya kanga inyaker. Yisu Khristai asenoktem tatok agütsüba. Tesüngmangtsüka aji dang metetdang lir, Yisu dang anogoshia, o, Tsüngrem nai tatok agütsüba na pelar ni ta bo ashir saka, naibo tangar dang tai metoktsüteter. Tai metoktsüteter. Aser aji ta, ai, ni Tsüngrem masü ji to na, ni kalabo aji Yisu amaji mesütettsü, ta yamalaji karibo bilemer. Aser mashiyonga temulungjang nung yamaji bilemer. Nisungbo nisungja sa ji to, ya tatok agütsü ya tasak ang ya, magütsüteter ang ya, ta yamaji bilemer. Na? Joyce Meyer, aji sayutsüngir tajung ka, nenok aji meteta litsü, lai, aji lai indang onok ka nung yamai shia liasü. Nai kodang temulungjang ajak agi tatok agütsüdir, ne temang nunga taneptsü angutsü ta shir. Aser lai doctor term agi, lai doctor den jembiba, la doctor masü, saka doctor den jembiba, doctor term agi, kodang tatok magütsüteti, temulungjang nung kiyok ayuba na hai, temulungjang kiyok aya malaji kodang lidir iba jagi ne physical body ji aji iba nungji timtem angur. Aser iba jagi tashidak tapu aika tokdaktsür ta shir. Anungji nai kodang temulungjang nung kecha tekirak kiyokba mali, kecha techashiba mesüra, na oda temulungjang nung jungjunga kiyok ayur südi, ai, yabo ni matoktsü ta asüba, item ajak to kodang temulungjang nungi tatok agütsüdir, na taneptsü angutsü ta, yamaji sayutsüngi dang ni hao, aji shitak asütsü ta, ni shitak ta ni agizüka liasü. Aser no Caroline Leaf ta aser la ya scientist nisung ka lir, aser lai, lai indang broadcast nung ashiba agi, asenok tokolok aser shisatsü na ya, aji külemi mapa inyaker. Aser asenok ya iba nai tokolok mashi ta na, tokolok tera majunga ya. Ya iba nung ya pa to tokolok tera majunga ta yamaji ashir na. Saka iba ya tokolok masü, shisatsü majunga ji. Tokolok yabo just shitulung ka dang ta shir lai shibaji. Caroline Leaf, doctor lai shibaji. Tokolok yabo shitulung ka dang. Saka shisatsü yagi, na mind ba jagi iba tokolok ji anishir aser ibaji ki mapa inyaker. Nangji tokolok yabo aji dang shitulung ka kodang südir, kodang aji asenok ya an tokolok nungra ma aser ak tokolok nungra angur südi, dang shitulung ka dang ado ado. Aji kasa dang, iba tubu dang memelenshi dang lir aji. Saka ibaji masü, saka shisatsü, asenok shisatsü ya, kodang tamajung agi süngdir, kiyokba mesüra, ya na tatok magütsütetba mesüra, sembaba ya malaji kodang süngdir, iba jagi ne shisatsüji, aji iba jagi kodang süngdir, iba jagi jokorla na tokolokji anishir asünungji, aji asenok temang nungji aji effect aser iba jagi. Aser iba jagi aiben asenoki bilemer, metu mera senzürtem ya, aji parnok tokolok mashi ta shir na, saka parnok aji langka ka asüba agi iba shisatsü to kanga mejungi yuruba, asenok mind baji kanga mejungi yurua, ibaji mekümtetba jagi, iba jagi tokolokji anishidangji, nisungtem tokolokji yamaji mejungi akümer ta shia lir. Anungji asenok shisatsü aser shisatsü aser temulungjang na ya connection lir na. Temulungjang nung kechi bilemer aser aji mind, asenok shisatsü nung arur aji. Ta asünungji iba indangji lai ashidang ni hao, aji kanga shitak ta bilema liasü. Na? Asenok kodang temulungjang shisatsü, sadok sadoka temulungjang aser shisatsü kodang sadok sadoka, aya, hao, ta kodang lidir aser kodang asenok aji pela pela shisa, mertemer tema jurua na, mesüra tepelatsü, asenok temang taküm nung pelatsü mapatem kodang inyakdir, aji asenok temang ja pongba pongba dang küma tokar. Na? Anungji, nisung ai, asenoki aika jembia parnokbo, pabo shisatsü kanga dang teindang ka. Na? Ji shisatsü, asenok shisatsü, tokolok shisatsüba ya. Temulungjang shisatsü, tokolok shisatsü ya, kodang indang indanga lidir, iba jagi asenok taküm nung tesünep aser tepela agi asünger. Aser kodang asenok temulungjang aser tokolok aser iba shisatsüji kodang indang indanga lidir, asenok temanga aji pela pela anema lir ta iba Caroline Leaf scientist ajanga ashir, aser ni aji kanga shitak ta bilemer. Yangi, anungji asenoki aiben aser arogotem aika nung aser lokti liba ajak nung tatok agütsütsü, tatok agütsütsü, tatok agütsütsü tesüngmangtsü jembir. Aser aji oda pulpit nungi aji sayutsüngirtemi aji ane kushia aji sentep ki kar nungbo tatok agütsü indangji jembidar. Aser aji aikati hao, asenok tamangertemi tatok agütsürdi. Tatok agütsüogo. Na? Tatok agütsüogo. Kecha masü, ta ashir. Saka tera tera kidang aipelemba mesüra redang na kari na tera yirutsüba. Iba jibo dang mela mela tatok agütsür asenok tamanger Christian ji na tatok agütsüogo. Ta aser aji pela pela lir na. Saka kodang nisung kari na jungjunga tashiki yirutsüdir, iba mapang nungji iba tatok agütsütsüba amshitsüba ya kanga dang tasak. Aser aji, ni meteta lir, ni ajangshia lir, aser nenoki ajangshia lir ta ni bilemer. Aser, yangi ni kü onok tanabuba aji mezüngbuba level. Aji tatok agütsütsü, aser temulungjang nungi tatok agütsütsü, aser shisatsü, tokolok shisatsü, aser temulungjang shisatsü, pela alitsü, indang indang alitsü, tepela nung alitsü, ibaji mezüngbuba level. Saka ni tanü kanga dang tashiki ajemdaknübaji, iba dang temaba jenjang ka. Level temaba itur higher level nung ni shiner. Aser ibaji tatok agütsütsü aser moatsütsü. Rom 12:9 nungi ter nungji yamai shia lir. Na, adianu, aji, adianu temeim den maka ajang meimtepa akümtsübu nung kati ka taoba ta bilemang. Aser na, aji koba tajung aji agizükang, koba tamajung aji sempang. Yamaji shia lir. Aser tatemsa tukong 14 nungji ibaji shia lir, aji kodang zünga aludir, Rom 12:14 nungji yamai shia lir. Nenok reshikangshirtem dang moajang, moajang, aser atak atem tesüma ta shia lir. Nenok reshikangshirtemji shirnok aji, na yirutsürtem, na temulungjang yirutsürtem, kari aji, nedak amaba azükbaji malitsü akok. Saka, odang aji toktepba mesüra, na anema kari mapa tamajung ka inyakba, mesüra ner kibong anema mapa tamajung kari inyakba. Item, tila teri mesüra asütsü akok, tulu asütsü akok, na reshikangshirtem. Iba jagi temang ya reshikangshi mesüaka, ne tokolok shisatsü, ne shisatsü reshikangshirba. Na kechiba ta sa aji parnoki na anema jembiba mesüra na külakba mesüra na atema tamajung mapa inyakba mesüra ne kibong atema tamajung inyakba yamala mesüra aji takok toktepba, toktepdang mangatetep adokba asütsü akok na. Mesüra aji oda tapu balala ali raktepba ta. Na, property raktepba ta kechi kechi asütsü akok yamala ajang aji na reshikangshir. Aser item reshikangshirtem dangji moajang. Aser atak atem tesü ta ashiba, iba second level ba nungji ni kanga dang tashi ka ajemdakner. Tatok agütsütsü, aser yamalaji rar bang siner to, tatok agütsüogo janga ta sa nener na. Aji hao, tatok agütsüogo na aji, salemer anener na. Saka, ne temulungjang telongtiba nung, nai moatsür, mo moatsür, nai item nisungji, na atema tamajung inyakertem. Aser, nai oda kinyungi temeimtsü maketba nisungtem. Tatokji yudang agütsüogo ta tebang jagi bushiogo, mesüra temulungjang jagi agütsür südi. Saka, nai parnok moatsür, mo moatsür. Aser parnok atak atem asütsü melena, temoatsü o jembir asü masü parnok atema. Temulungjang nungi, iba janga tongtibang. Ni ozü, ni ya China nung, since 2004 nungi China nung aji Youth With A Mission indang missionary ama, küm 15 tashi inyaka liasü, inyaker idangji kinungpo yangji ajuru, aser kibong aküm, aser tanur ana bangla yangji asu ta aser. 2018 nung to aji ozü kibong China toktsü, kechiba aser Tsüngremi aji mapang tongogo, China tokjang ta sangji toktsü. Aser ano Tsüngremi America nung oa ki Chinese nunger studenttem den inyaktsü, aji lenmang ka lapoktsü nungji yangji inyaktsü ao. Aser ano oa külen ita pungu trok tenet chika lirbo Covid adong. Anungji, aji onok odang mapaji junga bo minyak saka, odang iba mapang nungji Chinese nunger aser Asian nungertem aser African nungertem studenttem aika kidangi miba murtet ta lirtem parnok nem chiyongtsü agüja aser parnok den aji Tsüngrem mapa ya ka liasü. Ta asüba mapang nung onok küm 2 America nung alidangji, aji onok inyaktsü, aji organization ka den inyaktsüba ao, aser iba organization nung inyakertem parnok tanishirtem, parnok indang inyak yim liba liru mesüra, ibaji onok China nung inyakba, China nung küm 15 tashi inyakba, iba inyak yimji aji balala. Aser, anungji onok, aji onoki kechi inyaker, aser kechi inyakner yamala ji inyaktsüba masü, saka parnoki koma inyakner yamaji inyaktsüba liasü. Anungji, iba mapang nungji odang aiben, aya, ta yamaji mangatetep atoker. Mangatetep atoker, temesa temulungjang kuremer na. Kechiba sa onok China nungbaji Tsüngremi ya inyakang ta kodang Tsüngremi jembidir, war odang inyaktsü, aser aji Tsüngremi lenmang lapoktsütsü yamaji liasü saka America nungbaji joko iba organization nung inyakdangji yamaji masü. Anungji temulung kuremtepaji lir. Aser ano onok America nung alitsübaji sen jenjang tasak asü nungji tantsür ka aji küm tir ti tantsür ka aji la ki tuluka lir aser ta teki nungbo süli la kija aser lai süjoka masüteter aser kari amaniteter ta asü nungji aji onoki la süjoka jungdaktsütsü aser pa kima nunger shopping nunger aotsü mesü temang check up nunger aotsüba ajida na kari nungi ania aotsü ta arutsü ta asütsü aser lai onok ozü kibong par kidangji angatidaktsütsü ta yamaji ser onok par kidang lia liasü. Iba mapang nungji aji tanura nir pei kidang lirji kümana ta shina. Odang mepet mesüja aika dang lir, kechiba sür ano tantsür küm tir, tir ti temang mokokminer yaritsüba imalaji, imala sü kün aiben, aya, onokibo yama yarir sür nung laibo yamaji mebilemer na ta asüba. Imala kuremba aika lir, aser iba mapang nungji aji aiben na, it's okay. Tatok agütsüdi na, forgive them. Saka temulungjang tulongtiba nung parnok nem aji parnok moatsütsüba. Iba tangatetbabaji, aji kü mulungjangi züngzünga marui liasü. Saka iba America nung aliba mapang nung Tsüngremi kü den jembibaji, nai tatok agüjang parnok nem, parnoki aji na mokokminba mesüra na atema, ner kibong atema kechi parnoki aji memeteti inyakar asütsü akok, meteta inyakar asütsü akok saka parnok nem tatok agüjang aser parnok moajang ta asüba. Iba jagi kanga jangjang ya jembi. Anungji ni aji aya Tsüngrem yashidaka. Ni tatok agütsür anogo sha ji parnok tatok agütsür parnoki tapu tapu aji temulung yirutsü mapa inyakar mesüra jembi yonga aodang, hai, kecha masü tatok agütsüdi ta asür lir saka temulungjang tulongtiba nungi parnok moatsütsüba. Ibabaji ni jongjong mangatet liasü. Saka kodang Tsüngremi kü den ibaji jembi, I started it. Iba anogo nungi ni Tsüngrem ta, o Tsüngrem ni parnok nem tatok agütsür, aser nai parnok moajang. Aser moajang, aser moajang. Par kibong moajang, tanur moajang, aser aji parnok taküm liba liruji moajang, ni sarasademtsü tenzük. Aser kodang kü mulungjang nung ibaji inyaktsü tenzük, aji kü temulungjang aji kenyongi odang senepba, tesünep aser tepela kidang asüngbaji kenyongi pelaka liasü. Aser ibaji dang masü kü tamang jenjanga odang aji second level ya atuba ni ibaji dang metet aji. Na? Kü tamang jenjangji aji iba level nungdo mali. Tatok agütsüba level masü saka tatok agütsür anga ano moatsüba iba level nungji atudang kü tamang jenjang kanga ajungketba ni ajurushi liasü. Aser yamaji dang ni America maodang aliba kü tamang jenjang dang nungi, tang kü tamang jenjang ya kanga ki temabai tuogo. Kechiba süra ni parnok dang masü saka shirnok südir saka ni tatok agütsüogo ta aser tatok agütsüa lirtem ajak to ni moatsütsü tenzüker. Kibuba, ni tatok agütsüra aser nai parnok moajang. Anogo nung aji aiben ashir, temulungjang nung aya ta arudang, Yisu, ni tatok agütsüra aser nai moajang ta asüba. Ibaji shibet dang shia na, Yisui Peter dang, na terben tenet tatok agüjang ta ashiba mado ni na terben tenetji. Kodang iba dakji, dang kuiben hediraka ibaji tatok agüja temulungjang agi ni ashitsü tenzük, kü tamang jenjang kanga dang ajungketa aküm. Aser kü tanela angatetba, na, Tsüngrem o angatetba, aser tanela mapa angatetba, ibaji tesüngmangtsü temaba nung ajungketa yamaji atur. Anungji ni tanü yangi asenok den ayongzüknabaji, na? Asenok pa bikaya ji amanger, asenok aor den balaka jo küm 150 ajunger ji taküm agi na tamangba yimsü arur. Aser iba küm 150 amanga arudang, na aser ni iba tamang kechi jenjang nung lir. Iba level nung tatok agütsüogo ta sür dang lir asüng, mesüra level temabai tur amanger. Aser ni kechiba tatok agütsütsü aser moatsütsü na shir ta süba moatsübaji kechi ta sür bale tatok tua agütsür saka temulungjang nung arba ngalidi jana, parnokji tajung agibo masütsü nung mesüra parnok chirnur temoatsü malitsü nung mesüra kija nung temoatsü, parnok business nung temoatsü malitsü nung mesüra yamala bilemer südi temulungjang nung na, adaka tembar oji, adaka tema bilemer ogo. Aser nai, na nema inyaker nisung kar nai tatok agütsür parnok junga lidang do, tenük mermer südi, ai koda ser, ni ang parnok nem tatok agütsür nung parnokbo junga lir, nibo mejunga lir ta, nibo parnok ang kechiba tajungba akümer. Mesüra asenoki aiben aji tamajungertem aji nai bilemba agi, parnoki yamala mapa tamajungba agi do inyakar no, parnokbo yamaji asür na, ta asenoki aji aiben tenük merema, mesüra tenük meremba dang masü saka aji temulungjang nung aji memoatsü na, adaka tema bilemer aji. Iba baji ashirba, iba baji kingi malitsüla. Nai tatok agütsüogo moatsütsü, isü nai moaja, aser nai moaja, parnok atema tatok agütsür, parnok atema moaja sarasademtsür külen, parnok junga lidangji tenük memeremtsü saka Tsüngrem nem tenüngsang agütsü, Tsüngrem. Aya, ni tatok agütsür moatsüba agi, parnok yamai junga liba atema ne tenüng sanger ni ta temulungjang agi nai kodang shitakba züngzünga nisungtem, na anema inyakertem moatsüdir, iba jagi Tsüngremi na ajungkettsütsü. Aser aji iba jagi ne temang, tamangja temabai atutsü, aser ne temulungjang shisatsü pela litsü. Kodang asenok ya na, aiben asenoki bilemdang bangli, mokok aji na, odang tenük merem mokok ajiba mesüra tangar anema bilemba aser parnok ya kechiba aimalaba do ata nung, parnok ata har nung ta imala mokok aji bilembaji kodang aika lidir, temulungjang ya pela nung mapelateter do. Na? Aser iba jagi aji anogoshia na, ibaji dang bilema, ibaji tanü sak li aji bilemni, asünga sak li aji bilemni, aser aji jembi li ta asüdangji, nai ne sasa ne temang aser ne mulungjang yirutsür, aser iba jagi na pela maliteter. Aser na kodang pela malidir, temanga junga mali aji tashidak aika aji temang nung bendener. Anungji anema alitsü, aser temulungjanga pela alitsü, shisatsü satok satok alitsü atema asenoki langka inyakdi. Aser aji kechi ta sür bangli, asenok atema, asenok anema inyakertem ajak nem tatok agütsüdi, aser parnok moatsüdi, aser parnok moatsür külen, item parnok junga lidang tenük memeremtsü, mesüra temulungjang nem jembi bilemtsü saka Tsüngrem tenüngsangtsü. Aser iba jenjang nungji asenok kodang lidir, asenok Aortem, tamangertem yagi asen lima nung mapa tuluka inyaktettsüba lir. Asenok amanger, anogoshia sentepi aor, Laishiba azünger, sarasademi aor, sarasademer yamaji aser testimony agütsür, sayutsüngir tapu aika lir saka asenok tamangba ya yangi dang lungteper he temabai matur. Aser ni ashitsü agibo, aser kü experience ajanga, nai kodang shitakba ne mulungjang agi tatok agütsür, parnok moatsür, aser parnok moatsür aji parnok kodang junga kümdir, junga lidir, parnok atema tenük memeremi, parnok atema tenüngsang agüja temulungjang agi kodang lidir, Tsüngremi na moatsütsü, aser na moatsübaji dang masü, saka Tsüngremi na taküma anema yutsütsü, aser iba denji temulungjangji anogoshia tepela agi dang sünga litsü. Anungji adianutem arung. Asenokbo iba tamang jenjang ya tera temaba nung tur amangdi. Aser iba temaba amangba tetezüji kechi ta asürba iba action mapa küma, iba ya mapa küma tanü nungi inyakdi. Tatok agütsür moatsütsü, adak ata masütsü, saka tenüngsang agütsütsü, aser adak ata masütsü saka parnok moatsütsü ta asüba iba jenjang nungji asenoki amangtepdi ta, ni iba o tatsü agi asenok ayongzüker. Tsüngremi nenok ajak moajang.